Jara. Tơdah ta ƀu ngă ôh, jing lŏn ta ngă đôč lah. Anai lah khŏm ngă tui. Khŏm čă tui. Yuan ñu mă sĭt lŏn ta. Yuan ñu mă sĭt tơlơi ta. Yuan ñu mă sĭt tơlơi ƀing ta, pơdjai ƀing ta sĭt mơ̆n. Hiư̆m pă ta ƀu mĭn anŭn? Tơlơi djai ƀing ta. Ta ƀu hmâo tơlơi hơget hăng ñu. Ñu rai mơ̆ng Hà Nội ñu. Ñu rai tŭ pơ tơlơi kơ ta. Ñu mă ta. Pơdjai kơ ta nao sang tŭ, sang mơnă. Ta hơmang kơ ta, sang mơnă sang tŭ. Biă ta ôh, pơdjai kơ ñu. Yă. Ta ƀu mĭn abih bang ƀing ta. Anŭn hơget ta hmâo tơlơi soh mơ̆ng Yuan? Ta ƀu hmâo, ƀu hmâo ôh tơlơi soh mơ̆ng Yuan. Tơdah ta hmâo hơtăn. Ta ngă lĕ ta hmâo tơlơi soh mơ̆ng Yuan. Anai ta ƀu hmâo ôh tơlơi soh mơ̆ng Yuan. Ta kăn tơlơi ană ñu pơ Hà Nội ôh. Ta kăn tơlơi pơdjai ană mơnuih ñu pơ Hà Nội ôh. Ñu rai pơ ñu, ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ñu rai pơ ñu. Hiư̆m pă ñu ngă ƀing ta, mă lŏn ta pô, pơdjai ta pô. Mă lŏn ta pô mơ̆n. Krư̆ ta pô mơ̆n. Anŭn ñu yang laĭ Yuan tlĕnh yang sat tơjuă sat ană ƀôn sang. Tơdah ƀing ta thâo hluh mă bruă tlĕnh anai. Ngă hiư̆m pă ñu ngă ta khŏm kuai kamra. Khŏm pơdah đĭ. Anŭn, čih čang ƀing ta. Ta ƀu mĭn lăng, abih bang. Ană čô ană čĕ ta hmâo mơ̆n, tơlơi pơdjai kơ jing ƀing ñu. Ƀu hmâo tơlơi pơdjai kơ jing ƀing ñu. Tơdah lŏn ta, ta mă lŏn ñu, mơ̆ng Hà Nội tĕ, lŏn ta pô. Ƀing dŏ ta pô hmâo, hiư̆m pă ñu ngă kơ ƀing ta. Jing mă krư̆ ta pơdjai kơ ƀing ta. Ôi, tơlơi hua ta, ôi, tơlơi dlô ta. Tơlơi dlô kơ ta mă bruă ngă hua kơ ƀing ta. Ta hmâo lŏn, ta dưi tơdip, ta ƀu hmâo lŏn, ƀu dưi tơdip ôh. Yua kơ ta hơdip, đưm lŏn tih lĕ, ơi amĭ ama ơi yă ta đưm lŏn tih. Hmâo lŏn ta čem, đe sang lŏn pô. Čư̆ đai, pla tông hăng ta. Anŭn, jing tơlơi hơdip lĕ mơnuih ta. Jing hmâo lŏn, jing tơlơi hơdip. Mơ̆ng ta dơ̆l lĕ pô ta dơ̆ng tơlơi hơdip ta mơ̆n. Kơ̆m lĕ ta đa lĕ tơlơi hơdip mơ̆n. Đa lĕ ta djai čoh sai lĕ anŭn. Sai lĕ kơ ñu anŭn, sô kĕ ƀơ̆ng sĕ, bui ƀơ̆ng anŭn. Mơnuih ta lĕ, hơdip mơ̆ng lŏn sa lĕ, biă lĕ, hơdip, hiư̆m pă hơdip ƀu hŏt. Lŏn ta tơjuă, hơdip ƀu hŏt, hiư̆m ta tơjuă. Anŭn yơh. Ta thâo pơmĭn lĕ, tlông anai lĕ lĕ. Hiư̆m pă lĕ Yuan klin ñu rai mơ̆ng Hà Nội ñu pơtih. Hiư̆m pă ñu mă abih bang lŏn ta. Anŭn yơh, čơ tŭ sa tŭ đe đe kăn, lŏn ta dơ̆l lĕ kơ ta hă ƀu hmâo lĕ. Kơ năng lĕ mă. Lŏn ta dơ̆l ta pô, năng ƀu hmâo lĕ kăn anŭn. Yua ta ƀu ngă tui bruă jơlan anai. Jing lĕ, lŏn ta dơ̆l ta pô kăn, ƀu hmâo lĕ. Kơ năng lĕ. Ta anai ta hmâo tŭ, ta ană, ta čô, ta čĕ, ta lĕ gua ta anai. Ƀu hmâo lĕ lŏn ta dơ̆l ta pô ră. Abih lĕ lŏn. Anŭn yơh, ơi khua mơčăm ñu dŏ ră anai. Tơdah Yuan ngă kơ ta, ta ƀu ngă kơ Yuan, Yuan ngă kơ ta mơ̆n. Anŭn, ơi khua mơčăm lĕ. Hiư̆m pă lĕ Yuan lĕ, ta ƀu kơdơ̆ng lĕ ñu, ñu kơdơ̆ng lĕ ta, hiư̆m pă lĕ, ta ngă, ta khŏm kơdơ̆ng lĕ ñu mơ̆n lah. Ta hmâo NATO ôh, lŏn ñu pơ Hà Nội tĕ, ta hmâo Moskva ôh, lŏn ñu pơ Hà Nội tĕ, ñu rai pơ ta, ta khŏm kuai kamra mơ̆n lah, khŏm pơdah lĕ pơ quốc tế Hoa Kỳ mơ̆n.